Rimchaksoa sakantiko angni YouTube channel-ona. Jemangan angni YouTube channel-ko subscribe ka·kuja, subscribe ka·paode mitelbegen. Da·o anga na·simangna gital update-ko ra·bataia. Ian written exam ong·nasienjok, Field Assistant under the Directorate of Economics and Statistics-na. Unigimin na·simang name tarie dongbojok exam-rangna. Salantin poraibojok. Na·songni poraiani bitekode man·aigen. Uni gimin ian 19 April 2025-o ong·enga. Jemangan iana galata, na·song name krengchimpabo. Mitela sakantiko aro skip ka·gija nipabo. Aro pangnan angni YouTube-ko nina joton ka·bo, unode gital gital update-rangko man·gen.